Snăn lŏ hŏng kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê dơ̆ng ƀuôn anak jih jang Dêga drei khăp hơiêng. Dôk hlăm čar Dap Ngư, Thái Lan, čar Amêrika, snăn hĭn drei srăng nao hlăm klei hriăm mrô 138 anei. Snăn akŏ ñu lač klei bi blah mơ̆ng klei tơmĭn. Snăn, si ngă pia klei bi blah mơ̆ng tơmĭn? Snăn drei jing phung đăo kơ Aê Diê. Aê Diê lač brei ih mă jih jang mnơ̆ng bi blah. Ƀu djŏ hŏng kđeh, ƀu djŏ hŏng êrah ôh. Ƀiădah hŏng klei ktang myang mơ̆ng Aê Diê pô. Hlăm klei ñu blŭ. Anei yơh, msĕ si drei mă klei bi blah. Drei ngă tui. Lač drei gưt tui si klei ñu blŭ anăn, klei Aê Diê ñu trao drei, ñu mâo klei bhiăn. Hlăm, tui si ñu blŭ, hlăm Êphêsô, kdrêč 6, dơ̆ng mơ̆ng anăn 10 truh anăn 18. Yang jhat dôk hlăm adiê, mtao kiă kriê dôk hlăm lăn ala. Snăn msĕ si klei ktư̆ juă. Mtao kiă kriê anei, ñu pia mnuih yơh. Phung knŭk kna jhat ƀai. Amâodah mnuih mkăn. Ktư̆ juă mnuih. Anăn drei mă klei myang ktang mơ̆ng Aê Diê, bi blah. Si tơmô. Čiăng drei dưi mgang kơ klei anăn. Tui si ñu blŭ hlăm Êphêsô 6 anăn, dôk kjăp bĕ, mă ta čĭt sĭt dơ̆ng kơiêng, ôk lă kpă jing ao msei. Čŭt tui ur har mơ̆ng klei mrâo mrang jăk, êđăp ênang jing trông jơ̆ng ih. Mă khil đăo kơ yuôm hĭn. Hŏng dŏ anăn ih dưi bi mdjiê jih jang mrâo mrang pô jhat. Msĕ mơh wa bĕ tơdah ih đuôn. Ya, đăo gưm ngă jăk ti mă klei blŭ. Đăo gưm Yang Mngăt Jăk. Đăo gưm msĕ si klei Aê Diê blŭ. Yang Mngăt Jăk. Aê Diê boh blŭ Aê Diê. Hlăm anăn drei, dôk hlăm drei. Hlăm boh kŏ drei, hlăm klei mĭn drei, hlăm êlam dih. Drei mă anăn yơh. Msĕ si blah phung Satan yang jhat. Tĭng drei thâo mnêč ñu. Ñu mâo mnêč lu snăk, ñu mnêč ñu mâo ƀiă, mnêč phung yang jhat. Jing mnêč anei, mnêč dih, mnêč dih, mnêč dih. Hruê anei ka dưi, hruê mgi, hruê mgi, hruê dih. Snăn. Anăn msĕ si hlăm Galati, kdrêč 5, êlan 22. Boh mơ̆ng Yang Mngăt Jăk, klei khăp, klei hơ̆k mơak, klei êđăp ênang, klei thâo ngă jăk, klei sĭt suôr, lač klei thâo gĭr. Klei gĭr. Lač klei djŏ hnơ̆ng. Klei thâo gĭr anăn lač, lač anăn drei mâo sa mâo klei djŏ hnơ̆ng. Klei mač, klei tui ŭn. Snăn drei sĭt mâo klei mač kơ tui tlâo. Yua drei jing phung đăo, drei ngă knuih. Yua drei jing phung đăo, leh anăn drei ngă tui si kđeh drei čiăng. Anăn drei lui jih, anăn drei mă dŏ Aê Diê drei. Si ngă klei dŏ Aê Diê? Si Y-Yôhan ñu pô ngă ƀaptem, ñu kmhal klei soh. Kmhal klei soh. Khua Yang Yêsu lač ngă ƀaptem hŏng Yang Mngăt Jăk lač hŏng pui. Snăn arăng ngă ƀaptem, lač ñŭt êa. Lač ñu kmhal klei soh. Leh anăn ƀaptem hŏng Yang Mngăt Jăk. Đăo, mă ŭk hŏng Khua Yang Yêsu Krist. Drei čiăng bi bŏ hŏng drei huĭ kơ Aê Diê. Anăn yơh, drei lui jih yơh knuih drei anăn. Knuih hđăp anăn. Drei mă knuih mrâo. Tơdah drei ăl, drei ăl dôk. Drei ăl djŏ klei ñu. Dah drei nĕ, čŏng, drei djŏ klei čŏng ñu. Snăn. Drei hlăp, djŏ hlăp, drei pơpleh pleh, drei răng. Klei hlăp, tak năng drei hlăp, leh drei hlăp, drei tlao. Drei lui klei tlao, lui klei tăm pah. Lĭng kă kơ arăng, đăm ƀô̆, đăm plah sua ƀô̆ arăng, đăm plah sua ung arăng, klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, klei djŏ hnơ̆ng. Leh sum ao drei čŭt, drei khả năng mă, drei răng. Đa rup anei, đa rup êmông, đa rup êmeh, đa rup ala, đa rup drei tŭ. Drei lui jih, tui anăn. Si ngă, tapi anăn anei, pia klei dôk jăk. Khil. Anăn drei pia khil drei. Leh anăn, klei dăt găr. Klei luar. Klei mthâo mplư. Klei tlĕ ƀơ̆ng ngăn arăng. Klei tlĕ dŏ. Klei tlĕ huă. Leh klei tŭ drei lui jih yơh. Tŭ. Anăn kơ drei srăng mâo klei, pia mâo khil. Brŏng pui pô sat ƀĭng năk drei mâo. Tơdah drei jing pô, sa čô pô đăo tơ Khua Yang, leh anăn drei tlĕ, drei dŏ, drei tluh hưp tŭ anei tŭ dih. Anei pia ƀuh, pia klei knhông. Anăn pia klei knhông, ƀu djŏ jen klei knhông, pia klei khăp prăk. Tui si ñu, ñu blŭ sa kŏ tơ ti ñu mă. Klei khăp prăk. Leh anăn klei đăo ñu lah, klei đăo mă bi mâo mă ti ngao. Ñu hngah klei myang Aê Diê. Ñu hngah. Yua si ngă ñu hngah. Ti tơƀuh ñu hngah. Ñu khăp prăk. Leh anăn ñu mâo prăk kơ ñu, ñu kăk mă bruă. Ñu mâo prăk, ñu mâo bruă. Leh ñu mâo prăk ñu mâo dah. Klei blŭ, klei dăt găr, klei mplư tŭ anei tŭ dih. Lu mnêč ñu kơ biă. Anăn pia phung knhông. Kơ čăp phung knhông. Anei kơ. Snăn ñu pia anăn jing klei čŭk čŭk, klei tlĕ piu, ñu pia drei lui jih yơh tŭ anăn. Kơ pô ngă, kơ anăn drei duah klei jăk. Klei rơbŏ klei doh jăk. Kăp Aê Diê. Klei doh jăk anei, ñu pia khil. Anăn drei djă đao gưm, yap ngă jăk. Si tơ mâo klei blŭ, drei tui hŏng klei kăp ñu. Ñu yua pia luật luân lý anăn. Lý luân anăn, drei mâo jăk ah lý luân anăn, dah anăn, drei tlĕ. Arăng lač drei, arăng mă drei tlĕ. Nah, drei mâo dưi ngă ôh. Arăng hĭn, anak, mâo tŭ anăn sĭ hĕ, anăn luk, đăp tnăp dao. Sĭ pô čơriêng. Kâo ƀu yua. Mâo mă tlâo tŭ, pă tŭ, leh anăn anak leh čiăng hia, čiăng kuĕ amĭ ama. Leh anăn mă hĕ êdeh, leh êdeh, ai mang đi ôh, đi yôm. Đi, tlâo tŭ, pă tŭ. Snăn msĕ si blei hĕ jih anei, tơngŏ. Anăn tui ta drei mâo prăk, prăk tơl lu klei yua. Đa prăk điện, đa prăk ƀăng jăm, đa prăk blei hra, blei mŭt, đa prăk kai lŏ lăn, đa lu yơh, đa prăk blei čĭk sang ñu, pia vân vân. Ñu nao anăn, mâo mă. Đa anăn tui ta drei blei tơl lu dôk anăn. Đa mâo blei čan. Ñu leh blei čan jing ah, drei sa riêng drei, phŭn drei mâo blei, êa drao drei blei, tơ mâo kăp, drei čan dua arăng lu, ñu đĭ drei kơ prŏng, tui. Ƀiă dŏ drei, dŏ drei mă drei, drei sĭ kra, arăng mă mă đi pui. Ih dah, drei mâo anôk, mâo anôk tla, lu drei. Hă tui ta brei tĕ lăn, brei tĕ wăl, tĕ dôk tĕ dôk. Nah, anăn tui yua klă lu, brei lu, jing klei mă khăp, mă dôk pơ ñu. Jing anăn drei srăng mâo klei gĭr. Klei gĭr, mă mnơ̆ng mơ̆ng Aê Diê tơ bi blah. Nah, Khua Yang ñu lač, brei lui knuih tnăp leh prăp mĭn mrâo. Brei kmhal kơ klei soh. Leh anăn čĕ Y-Pôl ñu blŭ leh. Jih jang, tơdah sa čô dôk Yang Krist, jing mnuih bi mrâo yơh. Nĕ, nĕ jih jang mnuih tăp ñu jao tui čĕ. Anei. Msĕ si ñu bi hmô hlăm anôk, hlăm sa kơ tơ čar Việt Nam leh. Kpei, điêt, leh ñu bi luk jih kpŭng. Ñu ô nhiễm jih. Ñu jing čuă jih, ƀiădah ñu jing kpei jih. Si tơpul. Phung jhat, phung ƀai. Klei knŭk knŭl. Dôk mbĭt leh, ñu lĕ mơ̆ng anăn. Ñu tơ biêh. Dah hiu phung knhâo, ñu knhâo mơh. Dah hiu phung sĭt suôr, ñu sĭt suôr mơh. Hiu phung jăk, jăk. Hiu phung jhat, phung ƀai, phung ƀai. Hiu phung tlĕ, ñu phung tlĕ dăp. Nah. Snăn lah. Anăn msĕ si ñu, klei lu ñu pia bi hmô, msĕ si kpei. Anăn tơ hĭn, klei lu, mă hĕ kpei tăp, leh anăn drei srăng mă kpei mrâo, Khua Yang drei Yêsu Krist, drei hơô mnuih Aê Diê. Anăn ñu lač brei ih jing rup Aê Diê. Si ngă drei jing rup Aê Diê. Knuih jăk, knuih čhiăm. Knuih thâo, thâo mpŭ, knuih thâo lŏ mpŭ. Dlăng kơ arăng prŏng hĭn, dlăng arăng lŏ bi điêt, dlăng kơ pô prŏng. Leh anăn drei blŭ, tlĕ mưč arăng mâo mơh, drei. Tui kâo ƀuh kâo găn lui klei anei. Lu mnuih ñu tlĕ mưč, tlĕ djik djak. Tơdah arăng djik kơ drei, arăng mưč kơ drei, kyua klei kpă, kyua klei doh jăk Aê Diê. Drei mâo klei mưč. Tơdah arăng djik djak drei, tơdah arăng mưč kơ drei, kyua klei jhat, kyua drei ngă amâo djŏ. Kyua drei amâo mâo lŏ ƀuah pô anei pô dih ôh. Snăn. Snăn snăn ñu jăk Aê Diê. Jing mơ̆ng ñu dơ̆ng jih leh. Mă pô ih srăng ƀuh lăn mrâo, ti mrâo anei. Leh anăn drei gĭr dlăng hlăm klei blŭ. Leh anăn gĭr hriăm. Leh anăn drei ngă tui. Drei ya mta drei blŭ, klei mĭn. Drei đăm mĭn, klei mĭn ăt dôk hlăm ală, ƀiădah drei mă klei mĭn, hlăm boh kŏ drei. Ñu srăng mâo klei mĭn êlâo. Djăp mta mơ̆ng drei mă bruă, drei ênuk anei, ênuk klei knhâo, klei knhăk, ñu klei gĭr pia anăn, ƀuôn čăm không anei. Huĭ êdi bi mai. Yang jhat ti lu mnêč êlan, hruê anei ñu mthê mơh. Hruê anei ñu mthê mơh, hruê anei ñu mtui hruê anei leh, hruê anei ñu mtui hruê anei leh. Ñu srăng ngă snăn. Năng kơ lu mkŭp Aê Diê čiăng, kơ găp djuê, kơ anak čư̆ čiăng, Dega drei dôk kơ ƀuôn mơh. Ăm čư̆ dôk anăn. Amen.